Miqyaer-euq gar mr ma laer aer-eu nar, haer, tsawrhaqzaq gar nae aqjox Miqyaer-euq gar mrnya-ir nawr laer, Miqyaer-euq gar-aq Miqyaer mr taef-a nawq laer, nawr aqjeq par bae laer par durle laer, tawvlawr narhaq-euq yawmyaq jawr-eu mae lawrlaq. Mq hawr mir bae-euq Miqyaer teughaq, loq-eu jeq dawqtawvluf, mirtsaq khoertav loq-eu jeq, mq khoertav loq-eu jeq dawqtawvluf baekuf jir-euq nga, bae byan taq jir-euq nga. Heumirnae loq-eu jeq maqpar jav-euq nga. Aqduimaf tiqjeq bae jeq maqpar loq-eu mae. Arlawq, byankuf jir shaw-euq mirnae, bae jeq jir maqpar jav-euq mae. Miqyaer nae bae jir shaw-euq mirnae. Heumirnae-aer, zanrsanrkhof lafkhoer Miqyaer gar mrluf-eu saqlaq saqlaqma deuq, zanrsanrkhof-anr nyiq tsuf deuq yawqghaq nav-awq haw. Lawrlaq, zanrsanrkhof lafkhoer jav-eu zanrtaq khoftaq, arlawq, ngaeqpaq tmrpar ghae-eu jeq, mrpaq sharpar ghae-eu jeq dawqtawvluf, jawrkeuv jawrluiv jir nae maqngeur-eu nar, jawrdov jir nae maqngeur-eu nar, Miqyaer gar mr-eu gar maqnuir ler nya, maqjawr ler nya, maqmaeq ler nya laer, haer tawvlawr-aer sawr nae, tsawrhaqzaq beu tawvlawr sawr nae, tawvlawr mrluf-eu nga lawr. Iqnan hawghae ngae, aqjeq zanrsanrkhof khawf ni aer-eu ma lawrlaq. Heumirnae zanrsanrkhof-aq tawvlawr mrluf, saqlaq geufluf, saqlaqma geufluf, zanrsanrkhof-aq iq-eu cu deuq geufluf laer haer tawvlawr mrluf gar hawngae, tsawrhaqzaq nae haw-euq nar teu-aq tsaq ngar laer mawrlar-eu nga. Tsaq ngar laer mawr-eu mirnae tsawrhaqzaq yawqghaq nav jir tawv mrluf-eu nga lawr. Tawvlawr khawf ni, Miqyaer dawqkawq lafkhoer yawawq awq laer tiq hmq bifnaeq lef-euq nga. Miqyaer gar mr teu aqjeq nga laer aer-eu teu lawrlaq. Mirnae aqjox aer-eu nga laer aqduimaf tiqkawv lar hawkar-eu lawrlaq. Miqyaer dawqkawq lafkhoer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 28-aer nae gui-euq nar, Miqyaer-euq gar mrnya ni ngamaf aqjox-aer yajanr taq laer aqyawfmaf Yeqsur-anr narhaq-euq mae. Miqyaer nae bi oe-euq ghaq-anr jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, arnavni ghovshaw lar-eu nya arlawq. Miqyaer dawqkawq teu-aq, dawrcoeni yawshawr shawr laer boftaq-euq mya. Yawkhav yawshir-aer maqghovshaw nya lar paq-aer tiqjeq maqjav-euq nya lawrlaq. Miqyaer nae khaerlef-euq ghaq-anr jan-eu jeq-aq laer aer-eu nga. Miqyaer laer aer-eu nar-aq, zanrsanrkhof lafkhoer povluf-eu Miqyaer teughaq mae aqdirma nar lawr. Tawvlawr khawf ni, mq hawr mir bae-euq Miqyaer teughaq-anr maqmawr nyani, Miqyaer aqpawf, Miqyaer aqtuv ghawqmyani jawrlar-euq nga le nymr-aq. Heumirnae zanrsanrkhof teu Miqyaer aqtuv, Miqyaer aqpawf-anr bae jur jur jawr-eu mirnae, Miqyaer aqdirma daefluf Miqyaer teughaq aqyawf-anr maqpar siqnya-euq nga laer, aqyawf-anr maqpar hageuf-euq nga laer Miqyaer heulof-aer siqnya shaw-euq mirnae, aqdui tsawrhaqzaq-anr maqbi cawv-ir mawf-awq. Siqbuir lanma maqbi ir mawf-eu mirnae, ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef-aer jawr-eu aqdui bae bi oe-euq nga, aqdui jawrgar bi oe-euq nga. Khoerghaq aqsurghaq nga aer-eu nar, Miqyaer nae bi oe-euq ghaq laer